Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Целевой амалэн дышетскисьёсты тупанкылэз быдэсъямтэзы понна штраф тырытозы. Туннэ 80 процентэз таӵе амалэн дышетскисьёс ужаны уг берытско. Соин ик катэ воштонъёс пыртыны чакламын. Туннэ Удмуртия берпуметӥ сюресаз келяз калык гожъяськисез Генрих Перевозчиковез. Со удмурт литератураын пусйымон инты басьтӥз. Сое азинтонын аслэсьтыз пытьызэ кельтӥз. Вашкала крезьгуро инструментъёсты выльдон но калыке вӧлмытон уж борды басьтӥськизы чеберлыко киужъёсъя элькун центрысь ӧнерчиос. Ижкарын кибашлыос понна семинар ортчиз. Элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосаз лэсьтӥськон удыслы, газ кысконлы, выль школаосты пуктонлы но промышленностез азинтонлы коньдон висъянэз будэтоно. Сыӵе мылкыдзэс веразы элькун парламентысь депутатъёс. Кун кенешын ӵектосъя депутат кылзонъёс ортчизы. 29-тӥ шуркынмонэ коньдэт сярысь катлэн ӵектосэз нырысетӥ лыдӟемын эскериськоз. Ортчыозь кун кенешысь ялан ужась комиссиос асьсэлэсь дэмланъёссэс но куронъёссэс дасяны кулэ. Туэ бюджетъя асьсэлэсь мылкыдзэс вераны быгато мерлыко огазеяськонъёс но нимаз адямиос. Али соосты сётыны луэ интернет пыр кун кенешлэн сайтаз. Нош нырысетӥ шуркынмонэ нырысьсэ ортчозы калык кылзонъёс. Та туж умой кутскон, лыдъяло Удмуртиын. Ёросъёсын но, гуртъёсын но калыкез азинтыны кулэ, кытысь мар потэ, кытысь со коньдон потэ, кызьы со ӟеч интыяно, кызьы быдтоно, и потэмез интые кызьы берен берыктоно. Тӥни со тӥни ужпумъёсыз калык туж трос уг вала, собере берло огшоры, юмшоры шуом кадь валатэк, йыркуръяськон, куддыръя поттӥськом, вожмаськон поттӥськом, малы отсы, малы татсы ӧвӧл, соин ик тӥни тани туж ӟеч, мылкыдо ужан. Кайталы но 2018-тӥ, 19-тӥ аръёслы улос бюджетлэсь ӵектоссэ эскерон ужлэсь мынэмзэ чаклало ёросъёсын. Соослэн коньдэтъёссы юн герӟаськемын элькунысь вуись юрттэтлэн быдӟалаеныз. Пусйыны кулэ, депутатъёслэн ёрос кенешъёссы туэ куарусён толэзе гинэ быръемын. Матысь дыре ини соос нырысьсэ муниципал кылдытэтъёссэс, бюджетъёссэс дасян борды басьтӥськозы. Бюджет борды ӧм на кутскы на, ми кутскомы ини уже, ку луиз ини республикаын основной параметръёс луизы ке, соку сётозы милемлы вылысь но улысь планка, и соя ми уже лэсьтом асьмес бюджет. Куронэз быдэсъясьтэм тупанкылъя дышетскись студентъёсты штраф тырытозы. Туннэ 80 процентэз целевой амалэн дышетскись студентъёс тупанкыл гожтэм огазеяськонэ ужаны уг берытско. Таӵе лыдпусъёсты шараз Россиысь дышетонъя но наукая министерство. Со пумысен таӵе амалъя дышетскон катэ воштонъёс пыртыны чакламын. Алёна Никонова гурт удысысь сиён-юонэз переработкая технологлы дышетске. Тужгес ик кельше тортъёс но ческыт пӧраськемъёсын вырыны, шуэ нылаш. Али со дипломез бордын тырше. Сое туннэ чидатэк витё ини Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртын. «Прогресс» хозяйство гурт удысъя академиен тупанкыл гожтӥз. Соя вылӥ ӧнер басьтэм нылаш одно ик гурт возёсэ берытскыны кулэ. Дышетсконэ мынам туж кельше, сыӵе со необычный. Кыӵе мон пырынъям, думала, со мыным уз кельшы шуса, но ньыль ар куспын мон валай, что со мынам. И мон туртӥсько мыныны аслам интыяме, кытысь мон басьтӥ вал контракт. Отын ужаны куинь ар, сэре учкыны, может, татчы ик лыкто, может, отчы ик кылё ай. Туннэ гурт удысъя академиын целевой амалэн дышетскисьёс сюлэсь уно. Нош дышетскемзы понна коньдон тырем огазеяськонэ ужаны мыныны ваньмыз ик соглаш уг луо. Чапак сыӵе егитъёслы Россиысь дышетонъя но наукая министерство штрафъёс тырытыны малпаз. Туннэ гурт удысъя академиын целевой амалъя дышетскись араз 75 сюрс пала тыре ке, Россиысь вузъёсын дышетскыны 500 сюрс кошке. Штрафлэн быдӟалаез та лыдпусъёслэсь ичи уз луы. Улон интыен герӟаськем шуг-секытъёс но пичи уждун. Таӵе муген туннэ егит ӧнерчиос гуртэ уг берытско. Ӧнерчиослэн верамзыя, та ужпумез кун ласянь сэрттыны-пертчыны кулэ. Организациос пӧртэмесь, кудъёсыз лябесь, кудъёсыз кужмоесь. Кужмо организация быгатэ со улон инты лэсьтыны, быгатэ уждун умой тупатыны. А ляб организация, кудӥзлы, может быть, больше кулэ та специалист, со сыӵе ужъёсты лэсьтыны уг быгаты. Мон малпасько, государство ке быгатысал юрттыны, улон инты лэсьтыны, шуомы, яке подъёмной тырыны со егит специалистлы, соку та уж интыысьтыз вырӟысал. Катэ воштӥськонъёс вуоно арын тулыспал толэзьлы дась луыны кулэ. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын школьникъёсты но студентъёсты наркотикен кушласькемзэс эскеро. 21 юанлэсь кылдытэм социально-психологической тест юрттэ быдэ вуымтэослэсь но егитъёслэсь наркотикъёсын эшъяськемзэс шараяны. Туэ Ижкарын 68 школаосысь ньыль сюрс дышетскисьёс тестированиез ортчозы. Нош Кияса ёросын егитъёс пӧлын тамак кысконэн нюръясько. Вуись толэзе «Стоп сигарета» акция ортчоз. Валэктон ужъёс волонтёръёс но эмчиос нуозы, озьы ик гурт администрациосысь ӧнерчиос. Муниципальное образованиосын ортчытъяло пӧртэм мероприятиос, посвящённые акциялы «Стоп сигарета». Кинъёс ке ортчыто забег, кин ке мерттэ писпуос но, кин ке потэ урамъёсы и ортчыто акция выллем «Поменяй сигарету на конфету». Элькунысь мерлыко юрттэт сётонъя мобильной бригадаос берло ӝыны ар куспын гинэ сизьым сюрс сизьым сюлэсь уно пол гуртъёсы потазы. Сыӵе амалъя юрттэт сётыны луиз вить сюрс пала арлыдоослы. Та вакытэ эшшо одӥг амал улонэ пыӵа, сое «Приёмная семья» нимало. Та амалэз уже кутӥзы ини Вавож но Юкаменск ёросъёсын. Дэбесын таӵе амалъя уж уг нуиськы на, озьы ке но ӧнерчиос ар куспын куать сюрслэсь уно адямиослы юрттэт сётыны быгато. Мерлыко юрттэт сётонъя центрлэн куать ёзэтъёсыз ужало. Кылсярысь, Сюрногуртысь юртын пересьёс уен-нуналэн улыны быгато ке, Дэбес черкогуртын соос тазалыксэс юнматыны но мугорзэс кыдатыны огдырлы ветло. Со сяна, секыт югдуре шедем семьяос но огназы улӥсь пересьёс доры ӧнерчиос нимысьтыз люкаськыса потало. Со ӵемысь тани кыдёкын гуртъёсын улӥсь пересьёс, огназы кылем пересьёс, соослы пу пильылыны ми потаськомы, семьяосы, кытын юрттэт кулэ психологлэн, мукет специалистъёслэн, тани отделение социальной помощи семье и детям озьы потало, соос юрттэт сёто сыӵе семьяослы. Туннэ Удмуртия берпуметӥ сюресаз келяз калык гожъяськисез Генрих Перевозчиковез. 14-тӥ куарусёнэ солы 79 арес тырмиз. Эгра ёросысь Верхнязь гуртын вордскем мурт удмурт литератураен пусйымон инты басьтӥз. Сое азинтонын аслэсьтыз пытьызэ кельтӥз. Генрих Перевозчиковез берпуметӥ сюресаз келяны лыктӥзы солэн матысь адямиосыз, пӧртэм аръёсы ӵош ужам эшъёсыз, писательёс, журналистъёс. Литератураез эскерисьёс Генрих Перевозчиковез Семён Самсоновен но Пётр Черновен оградэ пукто. Со котькыӵе вакытлы тупась тужгес сюлмаськытӥсь, тужгес лэчыт ужпумъёсты ӝутӥз. Со нырысь вал журналист, публицистика удысын ужаз, со понна со Удмуртиысь комсомоллэсь премизэ басьтӥз, со зэмзэ ик но туж ӟеч публицистика, ожмаськем солдатъёс сярысь, собере со кутскиз роман борды, гожтӥз тетралогия, но мон малпасько, самой яркыт солэн произведениосыз берло повестьёсыз. Со берло повестьёсыз, соос чеберлык ласянь туж сыӵе совершенной, ӟуч сямен верасько, соос туала ужпумъёсты пукто, туж лэчыт. Туж лэчыт учке вал Генрих Ксенофонтович удмурт кыл шоры, солэн туала улонын кутӥськемез, азьланез сярысь сюлмаськылӥз. Со туж ӟеч кылэз вала вал, кылэз туж, туж вала вал, удмурт кылэз. Малы ке шуоно, туала арын асьмелэн удмурт кылмы, куанерме, ӟученыз сураське, а со куаш-куаш удмурт кылэз туж вала вал. Кӧня со «Кенешын» ужаку, со кӧня авторъёслы юрттэ вал, авторъёсыз вӧзаз пуктэ вал, вӧзаз пуктэ вал. Тани тазьы тары кароно, озьы кароно, адями лась-лась-лась-лась валэктэ вал. Вань улонме мон соин артэ вамышъяй, шуыны луоз. Со мынам визьнодчие но вал, дышетӥсе, литературае сюрес возьматӥсе. Генрих Ксенофонтович со мыным эш гинэ ӧй вал, со мыным атай кадь вал. Со сярысь мон аслыз но солы верай вал, со но монэ ӵемысь пие, пие шуылӥз. Туж жаль, сыӵе визьмо, сабырлы, зэмос удмурт воргоронъёс кошко пӧлысьтымы, пусйизы келяськисьёс. Но нимыз, литератураын пытьыез Генрих Перевозчиковлэн пӧламы улоз дауръёсын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вашкала крезьгуро инструментъёсты выльдон но калыке вӧлмытон уж борды рос-прос басьтӥськизы чеберлыко киужъёсъя элькун центрысь ӧнерчиос. Туннэ Ижкарын та удысъя тыршись кибашлыос понна семинар ортчиз. Николай Утюгов, Кизнер ёросысь кибашлы, нырысетӥ лэсьтэм дымбырзэ, барабанзэ семинаре вайыны ӧз вутты, пырак Америкае нуиллям, синпель кузьым карыса. Табере малпаназ крезь лэсьтыны. Звучание материал бордысь дыр. Кудӥзлы кулэ кыз чашъем мар ке, кудӥз умойгес луэ, кудӥз мар, сое ик шедьтыны кулэ мар. Иначе яроз-а, уз-а, ну, карам потэ вал. Кубыз, дымбыр, быз, пыжкрезь — калык крезьгуро инструментъёслэн нимъёссы туала арын ӵемгес но ӵемгес кылӥсько ни. Вашкала инструментъёслэсь аспӧртэмлыко куараоссэс кылыны луэ элькунысьтымы инструмент лэсьтӥсь кибашлыослы луыса. Шумпотоно, арысь аре соослэн лыдзы будэ. Таосыз ӧнерчиос, соос на самом деле сыӵе универсальноесь. Пуэн но соос вырыны кулэ, пельзы но умой кылыны кулэ, слух луыны кулэ, шонер инструментэз настроить карыны. Кыӵе ке художественной синмын но учкыны кулэ одно ик инструмент шоры. Элькунамы калык инструментъёс пӧлысь тросгес крезь вӧлмемын. Сое лэсьтон но соин шудыны дышетскон материал но шедьтыны луэ. Табере тунсыкъяськыны кутскизы кубызэн. Соос пӧлын калык коллективъёс, крезьгуро инструментэн шудӥсьёс но коллекционеръёс. Одӥгез кубыз лэсьтӥсь Евгений Бикузин ньыль инструмент лэсьтӥз ни. Секытэз ӧвӧл, шуэ со, мар вылэ пыкиськон материал ке вань. Нырысь, конечно, кулэ теоризэ тодыны, тодыны, кызьы со марлэсь лэсьтӥське. Со бадӟым пулэсь пушкыз поттаське отын, вылаз дека вылӥ пулэсь лякиське, например, кыз пулэсь. Отын вал йырси кулэ кысканэз лэсьтыны. Семинаре люкаськемъёс калык инструментъёсты лэсьтон амалъёссы сярысь вераськизы, кылдэм юанъёссылы валэктон шедьтӥзы. Соос бордысен табере кутскоз вашкала калык крезьгуро инструментъёслэн выльдӥськемзы. Калыкын мастеръёсты, да, кин вал лэсьтэм, соос уже кемалась кылдэмын, со традиция кудӥз тросэз ышемын, быремын, да, и вот ми али выльысен, вот, жаляса верано, озьы кутскиськом вырыны, так что туж оскисько, со одно ик лэсьтэмын луоз. Юргис Алексеев, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» вожвылъяськонын вормисез быръён ортчоз арня ортчыса. 4-тӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканалын 17 час 30 минутысен меӵак эфир кутскоз. Возьматэмын луозы 20-ез пӧлысь тужгес но трос балл люкам 15 коллективъёс но кырӟанэз нимаз быдэстӥсь артистъёс. Учкисьёс СМС келяса куараоссэс сётыны быгатозы. Кин тужгес трос куара люказ, со ик вормисе потоз. Ӟеч сямъя нимысьтыз пусъемын луоз тужгес усто кылбур но крезьгур. Туэ нырысьсэ чакламын сцена вылэ потам артистъёслэн дӥсьсылы но дунъет сётыны. Та куинь номинациосъя вормисьёсты жюри быръёз. Нош тужгес трос СМС куараос люкам коллектив яке артист «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэсь валтӥсь кузьымзэ утоз. Туэ озьы ик нырысьсэ куара сётонэ пыриськыны быгатозы элькунлэн палэназ улӥсьёс но. Меӵак эфир интернетын но возьматӥськоз, радиоын трансляция мыноз. Туэ «Элькуновидениын» вормисьёсты быръыны, учкыны соосты тросгес луонлык сётэмын. Кылсярысь, туэ меӵак эфирын сяна, учкыны луоз «Элькуновидениез» быдэс концертсэ озьы ик интернет сайтамы, малы ке меӵак эфир трансляция отын луоз. И озьы ик радио кылзӥсьёс, кин, шуом, сюрес вылын, соос озьы ик кылзыны, тодыны быгатозы, мар али эфирын мынэ, и ку кутскоз куара сётон. Со тужгес но, солы тужгес но бадӟым саклык висъяськом туэ. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.